Kepala desa, ha. Ma acara berikutnya, yaitu acara pemenuhan hukum adat. Dan informasi pada kami, dari itu semua kita, jadi dia nak ganti khusus lagi. Semua bayar atau pembayaran menggunakan, mungkin dalam rangka acara. Jadi kami buka tentang ini, tinggal lagi untuk pelaksanaan, dari nanti dia akan menyerah. Nah, pertama, namanya untuk melaksanakan ibadah kita. Ya. Terima kasih sekali lagi, kemudian ma penerima tamu. Apa kata yang tertulis? Antara lain, mempersilakan tamu untuk cuci tangan. Silakan, palus. Ya, terima kasih. Calon mempelai upu, keluargani dan ketua rombongan dipersilakan untuk palus ma ruangan isa haut nasadia daya pihak keluarga hang iti. Silakan palus. Ya, terima kasih. Kalau cuci tangan, mudah-mudahan pakai cuci tangan ini sampai ke ini panggalis. Biar dasar senek anu ini. 1200 liter, bayangkan. Jadi, silakan, silakan. Palus. Silakan, ada pingi, daya pihak keluarga. Ya, silakan palus. Ya. Indah lagi. Salom. Ya, tapi calon, sebenarnya acara kegiatan takam sehubungan andri aturan-aturan main isa haut ditentukan atau natarangkan atau ada izin daya pihak pemerintah di saat iti, terlebih suasana covid isa melanda wilayah takam. Anu manyarah ma pihak pengurus gereja. Kecamatan Karusen Janang iti, isa pertama harus pada mematuhi protokol kesehatan, antara lain untuk cuci tangan, pakai masker, dan menjaga jarak. Dan dalam hal ini, iru merupakan peraturan isa inti dan harus dilaksanakan daya takam. Tetapi pada dasarni daya situasi untuk mengumpulkan orang banyak ina, untuk sepui jaga jarak itu sangat-sangat sulit. Nah, tetapi dalam hal iti takam sameh-sameh pada tau memahami, dan die kamulek perlu natahampe daya kami, kami hingka pemerintah desa iti pun puang membatasi untuk sekian jam untuk acara iti. Daya pertama, ruang lingkup takam pangasungu iti sulit tu'u untuk dibatasi. Ekatni takam sameh tau paham, sameh tau memaklumi dalam hal ketika die takam hampe hang acara Indonesia. Nakiuni sangat kami mohon daya rangkaian kegiatan natarime mahampe. Nakiuni kami manyarah ma pihak pengurus Gereja Katolik isa naan hang iti, naketuai daya Neh Jen untuk tema maupun yang diharapkan oleh keluarga rumah tangga ini. Dan untuk mempersingkat waktu, di sini ada petugas untuk memimpin ibadah pada sore hari ini. Untuk petugas, Bapak Haryanto, dipersilakan waktu dan kesempatan. Terima kasih. Calon mempelai yang berbahagia dan seluruh keluarga dan juga seluruh tamu undangan yang hadir saat ini. Dan pada kesempatan ini saya mengucapkan terima kasih yang sebesar-besarnya kepada Ketua Umat Gereja Katolik Santa Anna Maria Simpang Naneng yang telah mempercayakan kepada kami untuk memimpin dan membawa kita dalam ibadat singkat. Bapak, Ibu, saudara-saudari yang terkasih di dalam Tuhan kita Yesus Kristus, marilah kita mengawali ibadah kita pada kesempatan sore hari ini dengan lagu pembuka. Madah Bakti nomor 161. Bapa dan Putra dan Roh Kudus. Amin. Semoga rahmat dan damai sejahtera dari Allah turun atas rumah ini dan atas kita semua yang berkumpul demi nama-Nya, sekarang dan selama-lamanya. Dan penebus umat manusia dan keselamatan untuk kedua calon mempelai. Ada perkawinan di Kana yang di Galilea, dan ibu Yesus ada di situ. Banjir serta angin, namun tak roboh dan tak berubah. Dirikan rumahmu atas dasar batu. Tuhan adalah kekal. Ke generasi seterusnya akan menggunakan rumah tersebut. Begitu juga calon mempelai yang kita doakan hari ini, Saudari Kristi Rariaini, dan sudah siap untuk dikokohkan dalam ikatan perkawinan. Juga untuk kedua calon mempelai yang kita doakan hari ini, mereka membangun sebuah rumah tangga atas dasar fondasi yang kuat, yaitu cinta kasih, kesetiaan, dan pengorbanan. Karena kita dari iman Katolik, Kristus pada kesempatan yang berbahagia hari ini bersama pihak keluarga di tempat ini dan juga bersama calon dan Matius Rio Purwanto. Tentunya kita memanjatkan puji dan syukur ke hadirat Tuhan karena pihak keluarga saat ini bisa melangsungkan acara mereka di tempat ini. Pada kesempatan ini, Tuhan, kami ingin memanjatkan doa dan permohonan kami kepada-Mu. Kami ingin berdoa, memberikan persembahan kita, dan diiringi oleh lagu persembahan. Madapat, prarat polo. Madapat 30. Dengan haru serahkan hidup kita yang tanpa arti. Semoga Tuhan nanti berkenan mewarnai hidup yang hati. Dalam Yesus kita berbakti, hidup kita jadi persembahan. Memberkati kami, sehingga pada kesempatan saat ini kami bisa mempersembahkan persembahan kami kepada Tuhan. Kami mohon kiranya Engkau menerima dan memberkati persembahan yang telah kami berikan kepada-Mu. Begitupun Engkau memberkati seluruh kehidupan kami. Inilah doa dan permohonan yang kami sampaikan kepada-Mu demi Kristus Tuhan dan Pengantara kami, yang hidup dan berkuasa dari kini sampai selama-lamanya. Amin. Seluruh keluarga dan kita sekalian yang hadir pada saat ini, dan seluruh rangkaian acara kegiatan dari pihak keluarga mulai dari hari ini sampai besok hari akan terlaksana dengan baik. Dan kita semua diberikan kesehatan dan keselamatan oleh Tuhan kita. Ma mantir pengulu, kami pada mempersilakan untuk maharung atau ngalap posisi hang kuningan, seharusnya saya walaupun keadaan ni Reiki, boiro, saya turunin lanjut setuak. Jadi itu sangat sulit, tekap. Hiru, lalu diye ma kawan ma kepala desa, ma ketua RT, ma here di sini kami persilakan amun naan hadir. Mari kita berdoa. Bapa kita dan berikan syukur Bapa dan sampaikan kepada-Mu atas segala berkat, rahmat, anugerah yang diberikan. Oke, untuk adiknya aku. Tapi ini muncul mau keceritaan ketahuan, ada ni buat keceritaan itu agak ni. Ada angkai hanya kanan, ada pemikiran lain. Oh, cakap yang kan salah, ada. Urang puning, jaka ilu puka batung ngira ke samina naman riwat, hari kawan tapah badire. Udah lo kemarin pada puning, arti ni hang lipat uang, arti ni itu yang uwek di kayu, upah uti, naon salai. Nah, kita kadang ngani nun hari. Hal kawan lagi kawan saja minuman, kawan ini tuh, hal barang pakai ekat tidak ada. Salamat takam ikumpul haruang laibu ngumung talaga rampan pakat amai wana bang suru. Yalah naan anrau kariwe ina. Dan salam sejahtera ma takam katuluh. Jadi aru runien ewang anak panakuan ewang anak panggayungan. Mang tuju jaka sungku santah jaka ilai kakira buti mang taksir naan marah yaru. Puang uwung lain menurut takam dan aku pada atihan kenyataan ni. Tatap labu ma nyalahi amah Rary. Isa ulun tukang kukui wakai, tukang tangkur lati dasar buya putut harung dasar minara samping dulu. Nah, jadi aku puang nipet amau puang nyali hubung tinggi, puang ngajawa lawi puang aku mangkalungan uru. Belalu ne uina jaka nyarita matu mang tuju sungkuk santap itu kelawi jumpet papuru. Dasar ma pelaksana iku hi amah Rary. Bulah awe hanya ngurangi arti ni makna dan kebermaknaan. Belalu hanya pa ini sa nyarita. Aku ngaranku amun lagi aku sakulah tadi, ya Rod lah Marliano. Nah, itati dia nantu ama ni bui amat ama dan ba palus na nantu anak ki main bui kakah jeje. Are. Nah, artini hang kesempatan na perkumpulan teka mi iti artini kami ina aku bupalo nyenja iya lalatu ribu, bulu nyenjara kami isa iplak snai. Nah, kami iplak snai iti artini ulun dime. Artini ulun dime iru ruwe ruwe wawei telu upu. Isa pertama artini sa pangatuei kami naan hi ambah, naan hi itak Ades, aru naan hi itak Ades. Yeru sa pangatuei kami. Balalu sa karuei naan hi itak Kaigi, yeru pada haut lawah nanan hi itak Kaigi. Udi ye hi amah Kuri pada, yeru haut lawah pada nanan. Ekat naan kawan, ineh Kuring ini naan anak buah ni pada naan. Nah, udi ye basa numur 4, numur dia hi pulaksanai amah Rari ini nian, artini ye ini belum sampai kan gitu loh. Numur terakhir sa aku. Nih. Nah, udi iru mulek, amun engka kawan tawari singkat, artini kan lama, amina. Amun engka pihak hi amah, here naan hi amah Anto. Ambah here lagi here tawari. Nah, udi ye mulek, amun pihak hi ineh, bukan piatu, naan, tapi mama kami biar makoy na puang hadir kita koy ini. Jadi saat ini bulan matang lah kami lagi sa naan. Nah, hang kasampatan yiti reken rekenan ma yalah Turi pakai nam palus papaneran yiti. Kala awe takades na. Kala awe. Nah, amun nilare atu, balalu aku na manarang kawan here Anto punya kami here. Kan tawarian turnya balalu. Here maradu yiti aku na pakataru ti balalu sampai nena. Nih, artini ekat iru. Terima kasih. Haut na kisah daya amah Tama dan pulaksanai kami hi amah Rari. Kuweng lain hubungan kami anri ialah hi amah Rari. Amah Pangantit upu ina kami sa inrat. Daya amah anri amah amah Rari ina ulun ipulaksanai. Nah, memang ina leh artini keadaan keluarga kami hang kasampatan iti. Aku bulu naun-naun aneh bulu die sa takam sampai urus sa hal-hal lain ni leh. Artini amun aku ninung hingka rombongan ina, artini kuweng ulun aku pada puang kataru. Nah, aku lah tu aku wan hampe puang, de puang hakun, aku pada puang karasa, mungkin pada here waktu itu menghubungi. Aku puang, aku tau merarama tipe itu. Ni ekat ni ialah pulaksanai ku pun hi amah Juat. Artini hi amah Juat ina hingka pihak ineh Rari. Itak ilah tu hi amah Rari. Nah, jadi manaku ka bagian hi amah. Balalu iru artini hi amah Juat. Bakumpul, selamat panalu, walaupun suasana takam kaliti, artini puang kamu hampe mendukung keadaan alam, tapi tidak, artini harus terjadi, tapi ni puang mengurangi hikmah, artini teka perhimpunan takam hang pribadi. Dan die pada puang halang ngantuh selamat Natal, selamat tahun baru, walaupun hal ini agak berlalu, tapi masih suasana ni. Nah, udi ye puang lupa pada ngantuh puji syukur ma Alatalla Panampuan, daya pangarawahan ni, dalam bagian teka keluarga here amah Rari iti, artini hang kabutuhan kami enak kembali sirap. Daya lah tu. Wah ye engka awe asal dan wah ye, artini anu iti. Sa takam sameh lagi sanggung ragu-ragu hang keadaan ina. Balalu teka pihak ineh Rari na dulu sa nyarita rekenan mangganjar kawan, artini kire kala awe eri pulaksanai, kawan turus wali, kawan pambatang asbah. Atas iru die balalu ma pihak hi amah Rari bulu sehingga menjadi suatu kesimpulan teu ma barang iri die. Kan kaliru hanye. Ni, inun takam bulu artini hie sa ampun teka awe sasar, apa kan takam sepakat die. Nah, jadi untuk iru, aku puang hinat kalaru, ekat sa jelas sa ina na, ineh Rari na, jelas naan pulaksanai dan pangatuei here pulaksanai masih welum. Untuk iru. Pertama ineh Windi, hi ngaranni hi Ariati. Balalu ani ineh Windi na, balalu hi ineh Anto, iru lewu ni tuhi. Anakni telu pada. Isa hang Sampit, isa hang Longkang, balalu isa ina Hakanris. Balalu katelu. Katelu ni ina hanye ineh Rari iti. Nomor katelu ineh Rari. Balalu nomor kaepat, anrau ina puang kaiyuh hawi, hi Utuh Hirang. Utuh kami sa panga bandel sadi. Itati hang Gunung Emas yaru. Hi Utuh Hirang. Balalu kadime. Kaepat, kadime. Isa kadime. Balalu hi ineh Golda. Aru hi amah Golda ni. Hi Ibu Rahel hanye bagawi tiba daerah Simpang Bingkuang yaru, jadi guru yaru. Iri amah Golda ni. Artini ekat iru isa tau natahampe, tapi hal-hal isa ilip lipur ni aku berharap ma here ani kami katuluh daup atawa sanrui duwai kami bahkan sinraan kami kala awe ina tau natampalus, ekat ni dahulu. Artini janyaran kami itu wali sinraat sanrehat memang bujur. Termasuk aru hi Pak Acek hingka hi ina Acek. Iti termasuk hi Pak Rintu iti pada hingka tapah ye. Kemudian ra hene etung iti. Tapi kalau ekurunen amun naantuh satu per satu tau puang luput kariwe iti. Contoh apabila hawi hingka Pinang Tunggal, keluarga dasar keluarga hante. Jadi dari sebab iru ari eona paner. Amun hang sisi lah nanti di takam neu pangasungu, neu takam mereka memperkenalkan hang sisi keluarga, tentu ni kami bukan berarti pahamin paner. Tapi sa jelas kala ewa pelaksana ni kami ya Amah Golda anu nen, amun memang hang kariwe iti naan sa memang perlu na dukung dan perlu na tanggung jawab, kami pun, pribadiku itu aku pahe ya tuh herena harus pacek naan. Witi perintah naan dan kawan kawari sinra naan sanroyan lain naan. Aku pun pribadi mendukung dan bertanggung jawab andri inun isa salah satu contoh iri haut naan ciri hadapan takam katuluh senem, iti Ineh Rari, Ineh Golda, Ineh Lato Windy, dan katuluh hati personel. Kami iti mendukung penuh inun isa merupakan haut rencana. Iti baik hati hanye sa maeh ni ataupun maeh ni, na sa pamaeh, lebih-lebih kami pada artini ikut serta bertanggung jawab. Dia ada sa takam na sa pada bertanggung jawab, itu pakai ya ni, sa pamaeh ni pada pun bertanggung jawab. Tapi iti hal maeh, isa datang palus di takam katuluh. Jadi, paner kue katika siru, jadi, ya, sekat pelaksana isa ini, isa marasa artini artini tau, artini nampe, arti pamaneran erang kamu siru rueh, kesan kami persilakan. Jadi, terima kasih hingka pelaksana ni kami nyerah, rekenan masih biar aku na matueh, masih na matueh rekenan Ineh Windy. Hingka teta tueh kami sanaan hingka Ineh Anto, Ineh Golda, Ineh Rari dan aru pada nyerah hi amat jajar. Jadi, terima kasih artini atas kesempatan artini na nyu ma kami sebagai artini kami pelaksana ina. Terima kasih. Terima kasih artini atas penghargaan sa haut na ami, artini dia kami. Amun tutur ni haut na bara bahwa kami ti pada bagian keluarga iru ingkatan sa plenen. Bulu mulai masuk tutur. Daku ti kakah pasangan di na acek kaburat niru. Here kateluk betuk ngasal. Pada nini kami sa naan haiti. Artini lagi here muneng Pinang Tunggal. Bulu palus here pindah ma Simpang Naneng ti, airu pada asal ni, daerah ni tiba yaru pada. Bulu ti, artini Biaju. Bulu here kawan tutu mama haiti, kala here Ineh Rari, Amah Rari ru buah. Artini amun bahasa ulun tati kasian daya kami ru, artini. Jadi kesempatan iti ni terima kasih aku, artini boleh dianggap paling inai tutur, bukan minta anak buah pisunduk pisampang. Tapi pisampang itu pada pang kayu amau, jadi amun barak ni agak amau, bulu puang hanya kahampe. Jadi berbicara masalah artini naan pirik ngairi andri bahala iri. Artini pertama kahere haiti hang RT 2, kami RT 3. Tiba artini pang lawit hingka ubak, artini. Demi rakit hang ubak dulu kami karasa i kahere haiti. Nah, jadi masalah ini, ha bulu pihak wiat niti, artini hingka anda kumpul awak ru hampe iti ane pawegidar tapak. Artini uma pada bertanggung jawab. Kala ya mama kami Amah Golda ru ni daya barak, inun lehan na tanggung jawab iri haut na barak ni. Nah, artini, bulu mudahan die puang ikan tanggung jawab barak niti, nanti palusan sa ahengku. Terima kasih penghargaan itu, bulu aku nyarah, bulu baik artini hingka pampang isa, pampang rueh, haut na bara daya Mama Rumien, artini hingka Ineh Rari ataupun hi Amah Rari haut bersatu. Artini haruk here di hasil pandiet, ye, here dia pakai ialah, ini puang sa aku sabulu marintah here, artini hingka kawan anak buah anak tuku ihe du ma artini inun ngiru wulan mate andrau. Jadi kembali aku nyarah ma ialah mama kami Amah Goda, terima kasih. Selamat kariwe ma takam katuluh. Ayo menyingkir diri. Sabujur. Daya inun. Daya ahere enggak betul. Iya. Dan daripada ayo. Iya. Daya kakah kami. Andri kakah here Amah Rari atau here Amah Juan. Nak arwah itu beri singgah. Hirup hingka kakah kami. Nah, inun sa na eau daya Amah Windy, ya kan. Kiru bujur. Tapi amun ialah diri yati, amun ialah makai ukurat neru, harus sa liman dua, liman telu. Tapi terima kasih atas kepercayaan saya. Nari takam karingi, tebak tabe masa apen haruang tuluk pantai. Hingga wada suena panggayungan besok panakua. Hante mendri kon pamuri terus balik pematang asbah. Bahempe mayo-mayo naan masuk ekat, suntuk sampah ekat beri jempet kuku hangkut. Hang jam kas pakai na apa mama. Nah, amun bitu aku, aku ina sa tiyala ma kauna. Inun aku sa tiyala ma basa iru. Pertama, hingka awe sa kawan barang aku. Dado dero, hie ampun ni. Dan, abang jam masuk pertanian, aku harus pamit ya. Jadi walaupun keadaan hanye iru nyalah here virus COVID-19 ina sangat menegangkan bagi kehidupan takam, tetapi Tuhan iru pengmeladar, hanye tetap ninguk memelihara, melindungi takam sehingga takam tau kumpul hang saat kariwe iti. Nah, jadi aku sa tau bapaner ina, aku sebagai tata tueh atau ketua rombongan kami teka Tampa. Nah, jadi kami ina sebagai tata tueh, kami puang tau pada sa bapaner. Lato rekenan mengutarakan inun ngaran sa ajas dan tujuan, tapi iti rama kawan ani kami. Iri kawan pulaksanai kami hang iti. Nah, aku na ekat pengantar. Aku pada mohon maaf pada pertama kami na kiraku mahi laporan ma RT dahulu ni, kami na tau sabaran hawi. Tetapi maklumlah rekenan ni. Mungkin iru haut anak aken kami kiraku haut naan laporan kiraku ma naun. Nah, jadi hang saat kariwe iti aku kira ni puang panjang lebar pada mengutarakan inun ngaran sa ajas dan tujuan, die naan iti ani kami. Kami menyarah rekenan ni ajas dan tujuan perkumpulan hang ina, maksud dan tujuan iti andri pulaksanai kami. Kiraku panerku ekat kala iru. Rekenan ni kami ngantuh terima kasih. Nugah masker na balalu naun puang kadinung inun sa manuwu inun sa murut antara rueh. Ari balalu nelang sabujur ni puang iyuh amun makai protokol, tetapi dumi si ina die wuah hawasa bubat lah aku. Ari ada sampai sa jari ulah gawi. Nah, kapihuan aku lawit bapaner balalu aku ngantuh selamat kariwe, selamat panalu ma takam katantuluh. Iru pada ma keluarga besar hang yati maupun kami pada sa rombongan teka Tampa dan secara umum ni pada kami ngantuh selamat kariwe ma warga masyarakat Simpang Naneng sa haut pada nengau keluarga besar kami, baik hengka ineh Rary amah Rary maupun teka ineh Rio andri amah Rio pada terkait takam tau naan palus gurayang ataupun papakatan takam hang kariwe ina. Dan kapihuan aku pada ngantuh ma takam pada, kira ni puang berlebihan amun aku pada ngantuh selamat Natal daya masih wau tau tapitah dan pada selamat tahun wau ma takam katantuluh. Sekian rama ni eni ka here tuhi balalu samut daya tata kami nomor sa iru sabujur ni. Ari kude die kaupun nyarah ni ataupun ibarat ni, aku sidi ninungku pang iya ni pakai bapaner na. Kalau aku kaitung ni ewah masa sadi dumi itek si amah ya naan ewah amah suba iri ni. Ma ni ngantuh ngan aku, hanyu sa bapaner, ada aku elek. Ari ha aku tetap istilah ni inun iru manja atau ewah, tetap istilah hedo ya basa takam Maanyan pas iru hedo ma hanye. Balalu ewah amah inam daya munaku mahi tapi aya hanyu kinam hanye ina dinungku. Ari dumi hanye puwek bupiu aku, padahal kale kunen amun ku ngitung nen aku emah daya naan aru hi amah Tama. Ari, hanye ru sa gaha nengku ngencek ngaku nutut lepu manyuar sadi apun kuang. Iya tu, iru keladi ma SD aku, kude dumi aku dinung panaluan hanye aku emah salenga pulaksanai amah Rary iru amah Golda. Ari, lawah aku kataru. Ari, salenga aku emah haru hai inun pertama die pulaksanai amah Golda karueh. Tahun 89, pangahalai rueh ni amah Tama. Ari, tahun 89, kami ipanriet, aku baya tata aku iti nien ha Bingkuang neru. Itati tahun 2021 hanye tatap kala hie dinungku hanye iru. Ari tamam ilau ne watni iru. Ari jari amun hanye iru mitah Tampa ada menteri tanan mehen. Ari aku kapatutan tuu. Ari watni iru. Ari dan tabe nelang hormat ma beliau daya hanye sadi gaha nengau aku. Anggapku pada salah satu ulun matuehku. Ari here rueh ineh Tama lagi ha Bengkuang bo, aku sangat arai pada kesempatan itati tau kumpul lagi andri here. Nah, neu inun sa na paner hang kesempatan itati, ha iru haut nien istilah ni tata kami ngeau jari kapihuan kami istilah ni nyangai tunti at naun, neu inun hang iri puang maeh amun aku kadinung kebiasaan takam bahwa setiap perkumpulan iru amun takam puang memperkenal diri maupun rombongan kiraku. Walaupun lalu aku memperkenal ialah kala kami ipulaksanai iru kami naan bawalu dan pangatueh iru sa sabujur ni ati hanye pangatueh ni, laku minri hi ineh Eksi. Ari aru sa pangatueh kami. Ari tapi daya eau ni naun nini ayu harung, naun lehe ini bapaner daya hidau puang kaiyuh hadir. Here ru berdomisili hang Bentut, muneng ha Bentut, jari bagi keluarga besar hi ineh Rary maupun amah Rary hang yati kabila naan kesempatan pasiar atau bajalan mitah Bentut apabila istilah ni silahkan terjadi berhubungan andri hi ineh Eksi panarawen ni yaru atau ngaran ni, aku laku maaf ma tata kami, kami ngantuh hi Bait. Ari balalu nomor rueh ni iru sa dau kurunien, kude dau sa hanye, tapi ati sa awe ina hi Neriko, hi Kole sa minri. Ari silakan minri, ya, nah ina sa, nah hanye ina memang hang Tampa nampalus putut lewu anengan hi Ineh anri Amah Ugang sadi. Kira aku rama sa haut karasa aku, die sa aku sa balalu bapaner die, amun aku ninung nen hingka hi Ineh Rari, Amah Rari rama sa dinungku sabujur ni ulunku, ulunku die inun, dia aku mengawi amah ye naan sagaha ni rau mama ma iya Amah, barang kan aken ambah dami rengei mama ru, kude inun salenga sabaya here tuhi inun, here iru ipuso badosa here ni rau, ya amah, tadi mama nu salenga sa here iru ku bubujur ari nanggung jawab ni. Daya iru die takam jaka istilah ni pamantaru bubujur. Ari daya aku iti, iya tu, iya tu, aku pakarasa istilah ni. Kude die iru kira kuan awi. Nih, balalu nomor katelu iru naan hi Anya aru, ada die balabuk, sama kami rueh bajanji. Ari nomor telu balabuk iya Mama Yogo, Kole sa minri iri. Ari amun pakule punana lambai tangan pakai here kadinung hanye. Ari iru ya Mama Yogo atau hi Arai muneng hang Simpang Bingkuang. Ari asal ya Ampera ngulah aspal pasti ina anak ni. Ari die antuhan ni blaket. Jari ina muneng hang Tampa, belum mutu wawei ni ina. Here rueh na ialah bumi dan langit. Ari dia isa dedeh, isa halus. Ari balalu nomor kapitu iru naan hi Ineh Tian atau hi Lina. Ari mohon minri, iru ni, nah hanye na pada naan pasangan ni dau ku ina, hanien ngeng makai baju mintem eauku, ada takut anri uluhan sa pada anyu die, die takam nanya tamu di kamaleng, bu pakai baju mariang eauku. Nah ina naan, ari aku pakarasa hingka awe hanye na, die hanye tau bapaner hingka awe, ekat raja minta dinunggu. Ari nah iti hi Amah Tian atau hi Barnabas ngaran ni. Bu terakhir iru sa kawalu ialah kala aku sa minri hang kesempatan itati, iru here penerawan ni Amah Ati atau hi Roma, iru pada muneng hang Tampa sabarang gereja Katolik. Batatai iru kami i pulaksanai, ari here naan ulun sa pakai ngamuk die. Ari balalu aru sa naan tataku herewan, herewan pitu nen. Ari balalu aru sa pada hengauku balabuk, nela wangun ni malining wat ni, kawa aku labuk ari. Puang rirat nane ya, antu laku maaf ma tata, hanye ru mamalingapung bapaner ni wi. Ari balalu aku harap hanye iru die ari. Bu kita sarah hanye ma awe die, hanye istilah laku karawah iri, ari kala iri hi Amah Tian, ina Amah Ruri, ari rama kami na, ari bu ekat aku istilah ni laku karawah ataupun nampe ma here kala awe iri, bu aku puang rama surah lagi, nah, balangsung nyarah ma iya Mama Ugo na. Ari, atur nu, Amah Ugo. Ari. Iru hengau ni bagadang bapaner anrau kariwe iti. Aku butit kisah kami hampe ina nen, bu mamai ma lewu tuhi iru. Balalu minau, sadang minau ka lewu tuhi iru nen. Balalu, balalu na jemput daya pasukan. Ya, here pasukan inun die iru nen. Batamat, hanye batamat. Jari iru aku sangat bangga model ni. Arati ni Desa Haiti tau melestarikan arati ni budaya wat takam. Arati ni batamat iru kira-kira aku mengkira sa ina, maaf amun salah, iru pakai pembela budaya wat takam. Adat dan budaya. Sangat-sangat satuju aku. Jadi here balalu nganyak kami hampe ina. Dami sadang hampe ina, ha takam ru ni haut na nenei kapanan sambayang. Ina aku dami salu luput sambayang, kebiasaan kami sambayang minggu dami luput sambayang, bubar barak. Bu iti lagi na tangkeng. Lalu jaka paner, jaka surah, jaka gamungan. Kude iru balalu salenga balalu na tayak anri tuak nalau. Pakai paner ari. Bu inun sadi iti. Bu aku balalu singkat kisah ni. Arati ni aku pada satuju tuu bana iri. Pakai kala eau ulun sadi iru pakai penyinggung pembuka bicara. Jaka aku na calon bupati tau ulahku inun sa iru ngaran kompetisi. Arati ni supaya iri tau nelebelkan arati ni sampai nomor 1, puang kairu takam tau midi. Sangat satuju tuu aku arati ni takam mempertahan budaya takam, arati ni jaka gumi halaman Barito Timur ini. Jadi ye sadang luput iri. Jadi balalu haru. Balalu rengei-rengeiku jaka arati ni hingka iti nen balalu nunti barang iri. Tau indri arati ni pulaksanai kami pengetua here ru nen, arati ni pada hamen maner masalah iri, pada bu hanye kuan kambah. Bu indri aniku tu ni hanye pada bu nutur nundrek. Balalu awak ni arati ni jaka ati balalu kala eau tuntian naun, naun atu kala i pulaksanai nen, bu benar naun. Nunti arati ni jaka arati ni panabi barang iri, balalu ni ru ati kami ati pada maneu ni ha rama sa arati ni haut na wara, na kisah daya aniku di luar kami pulaksanai hanaan Daud Iwan, tutu mama. Haut arati ni uras hadir. Hingka tumpuk isa paju rueh, baik hanye hingka Dayu, Simpang Bingkuang, bahkan hampe Simpang Naneng ina haut uras ni na wara daya ni. Bu sa here yaru satu ni. Arati ni ru, inun sa iru ngaran ni. Uba hengau kami arati ni nampalus jaka arati ni iri. Jadi amun pada iti puang jalan lagi hanye mudah tadi nunggu. Sajak surat wara na arati ni barang iri. Tapi di atas awe kami iri bertindak lanjut iri aku sabab pada bu pakataru. Kawe arati ni bahum ahek arati ni pulaksanai kami yaru. Arati ni ha maka ani balalu pakai ngengau kami arati ni mamikir muntaru barang iri haru. Kawan arati ni antu here aniku nen. Aru ialah hi Tulus, tuari kami, aru ialah Mama Pari. Pada here arati ni sa mungkin pada kataru tentang barang iri nen, aku ti dasar puang tau, puang kataru ambagul da, ekat barang iri nyata jauh kami. Arati ni lu ekat here nampalus paner wi lu. Atini aku nyarah. Mahrerue. Khusus ma ketua rombongan kalahi Amanunum serta katuluh jajaran pelaksana, iru isa ngami kepercayaan kami neu paner erang kawusi rueh, antuhan sa erang kawusi rueh ru dasar si tau labih die. Balalu izinkan artini pamantuk tabe hormatku ma katuluh jajaran keluarga Ineh Ama Rari serta tuntunan lawatan artini isa haut berkenan hadir hang sabina, baik artini hingka tumpuk natat gumi halaman Kalahan Simpang Naneng ina maupun hingka tumpuk isa pajurueh isa haut berkenan hawi mendampingi keluarga neu nampalus hawang acara ina. Nah, balalu inun sa hamen napaner di aku, aku naitung laul kaha kedua artini balalu atau teung samat paria, artini kuyak pisang tampat isi. Nah, kapihuan aku hamen iwara bahwa jaka tuntung pinukia sinruk hayung inulunan jaku kami hingka tampak erang kakau jaka simpang rungu sabuahan. Balalu mama Amare aku ijin jaka sanuen ma egu lalung sadi atei samun rebuk ma gunye malunyangan kurang. Aru wara ama yugu nien. Papire waktu hau tapeitah kami tika tampa erang kakau atini simpang rungu sabuahan ngintur ulun hamen ngumena anrau samula naan haut suluk lasi nanang kayuan atini ma tumpuk Simpang Naneng ina. Balalu palus ngelah wila wata isa. Iri barang ni, pulau senayan, bujur ba kami Ama Golda. Aku artini puang hei memastikan, tapi aku meyakini bahwa hanye bujur. Dan dami hanye bicara iru, dia hanye hadir hang anrau iru, belum masalah ina tidak terbantahkan. Kawe? Nah, balalu maner kami jaka ma tuntung pinukia sinruk hayung inulen jaku. Sabujurni si ang aiha surah. Iti samula ni haut yalah wulan tarang elu wintang tarawa. Yalah haut nginap ngintek. Delah matei anak pulau wirung kawawayan jangkeng patei. Manuharak kami kain sibuk sinrung banang Jawa padagangan hakei. Kain sibuk sinrung banang Jawa hawi tika hawa. Manuharak kami amas wua surat, jaka mirah pakun tulis. Amun sa amas wua surat memang mahi sina tulis sinane, tapi anggap leh ru. Dia iru uneng kami unreng unre janji atini ngala sinsan. Jaka janji jarang andri hiang, sinsan jalu andri unai. Iru sebenarnya. Tapi artini supaya lebih lentah ni aku iwara bahwa anakan wila wata isa sebagai si pupuh lehat angkut ni nana memang tidak terjadi secara kebetulan. Puang kebetulan si ngelah iri. Samula haut naan utung garu kelani si kami nampan tau telah sehingga buah libur reat ni na. Puang sabarabaran hayau. Memang haut atini terarah ma iru. Balalu kabar kami na mahi lain na Amah Golda. Dasar balalu hamen ngulek pepet jaka memang lu jurah. Pepet labah gerek kiung mangalungkung jurah, ulai gerek kejuat narung muda. Daya inun, aku bulu puang iwara kiken-kiken lain. Memang bangat hante kami amas pinukurang gana. Randung mirah sa pinukimpa jahat. Artini kurang gana erang katiwang kimpa jalu ma rueh kakamulau. Inun sa hie mohon izin dasar ma amas rundung nengau leh kekurangan kami na. Mami dia aku na masih naan jarak budi. Jadi amun sa makarasa. Ma kawan si kuku melihat ampun atau kalau hari kali punga he. Mereka nyubuk. Mereka natu hanye pupuh tumpak kau numpar inun. Jadi ulut sa maneh yati sa ma karasan. Iru aku puang mereka natu. Kawe. Mereka natu yang perasaan itu here. Maupun teka ubi itu here. Inun kabuyur. Na anu. Mereka natu. Aku antau uma sampur basa masih. Dulu dia gana iti. Demi kuni nungkun kuali tentang sebab ialah pering sinunar pinang kara telu kuyu meneh karuang lagi. Hang jam tadi. Teka ina hari maupun amahan kuras naan. Teka ini hari amahan. Hayau aningan. Aku pang hei barang diri lagi uma sampur basa mana kai. Basa pang kata kai kurung sama kasi. Sa paling hante. Sebenarni kami iti harus nantuh daya amah yuat nanian. Atini hampe nami kesempatan iru pang hampe lawit, atini iru putut lawi ni iru ni. Pasti isa putut. Nah, balalu aku singkat kisah. Ati daya inun, haru engka basa isa basa rueh rin, hampe haut here, haru ngia barak ngiri dan barak ba here, haru penyertaan here, aku perlu makasih naun kepada Yawa Marena. Daya inun, aku pada amun yalah harikan peribahasa ari. Amun ulun, ada urat dan karasa dalam penu, aku puang sampai sa angkara sa, ada urat dulu laknu. Udah isi di aku pakarasa. Inun hanye panu, inun hanye saparu, inun saparapat, iru aku pakarasa. Jadi, daya iru, aku bulu kala Marena aru ni pada. Bulu yalah nanakat malajar kakau. Pada pang ku hei pada uma sampur basa daya inun. Ene sa tunggun rapat pirak ngere atinu isa tumpuk isa natat, atinu isa muneng hang iti. Ni kawatari pulaksanai uma matang asban ragen pada sa naan. Ni jadi ada keliru. Aku terima kasih atas kesempatan nami ma kami dan aman kami pajuat na memang bujur iri ngan tegolok ni. Tegolok ni yalah tika hi Ama Rari. Nah, sebenarni karengei pang aku mengikuti inun sa nabicara takam hang karewe iti. Hingga tanpa paweng aku pada pang jaka sa aku sanggup atau sa aku iti pada menyatakan iti atini bujur. Pun putut man kami kira-kira kan maeh pajuat tau sanggup. Kamu amun aku ha tampak putuk kupak menjadi tanggung jawab kami sekeluarga hayiti. Balalu puang hayiti hi Amah Golda. Desanya nah bulu antuh ati ni, bulu hingka hi Ineh Rari. Sa tatak wah bulu maneang takam antuh takam tutuk tungun rapat pirak iri dengan ni. Jaka inun sa tau na gumuli. Sengaja pun karasa hau maneang siapa jalan na keliru. Amudah dia nyu keterangan. Balalu hingka aku terima kasih iti Amah Golda, puang iti degana iti bulu. Oh ina setakam pun peti bah, puang iti bujur-bujur ati ni. Aku puang karasa, ati ni ulun ngatet barang ni mah. Ya, ati ni bertanggung jawab iti. Bertanggung jawab, nah. Hayu, terima kasih. Kalie nyalah teka i Amah Hintu. Inun haut isa na tunti daya hengka pihak tutur wali pematang asbah nyalah pihak teka hi Ineh Rari maupun i Amah Rari. Ma isa keterangan ni here hawi teka tampak keluarga teka yaru dan sekitar. Terakhir eau Amah Hawi, amun ngitung zaman ipapitan bulu ngingat masa isa sangku parik teka udeu amun dia puang zaman kapuitun ra. Subuh masa hanya sirih bau raya. Ati puang ngitung miaru tu sabah sabun mam. Nah, jari keterangan ni arti ni ternyata benar dan tidak terbantahkan, sangat substansial. Haut na sanggai dia here keluarga hawi teka, arti ni tampak erang kakau simpang dongo sabuhan di huni en pengakuan. Amun aku ninung hang barang here iru tertulis. Arti ni bukan secara kebetulan pengakuan here ru nien hawi. Jaka eau umpama garu klanis atau garu bilung-bilung teh merang anem-anem memang kakau pusi juyang ni mas bilang tenyung nilu cul, ternyata here mana harak kilu bulu lenga lawu atuk garu. Dia matu. Here badian ngalempatan bulan. Iru sa haut galis. Dia here meluru kilang entah ma timur, barat, ma utara, selatan, bulu jol hayiti iru puang kebetulan. Iru benar pengakuan iru. Nah, bulu inun saat ini jaka neu maksud kunu bahun tuntung pinukia sinuk hayung inulanen. Bulu aru haut barak pupuh huan layu, jurah huan malau, bulu kere pupuh iru kayu mangurungku. Lalu kenyataan ni ati nyalah teka hi amasba rata-rata hang anrau kariwe ina halu inun ngapan piu daya kenyataan haut ine here wei erang sakuwila wit duluk lai rueh sakuwinte bulu anak here ia ulun hang kakau pusi puyu wilas tumadenu hanang hang lewu rean ina, arti ni baba jelas iru ulun naan kunu maksud arti ni secara serius. Nah, terhadap inun sabana ni nyalah hang lewu rean ina menjadi kasini en here iru ru nien duan here jajak jume nyalah iyang minau runtun lawai ang unai turu. Arti ni hari aru saat ini pulaksanai Amah Rari nyalah hi Amah Tama. Nah, dan demikian katuluh jajaran kawan tutur wali pematang asbah aru kunu bahum here iru ru nien haut na sarita ma takam. Bulu kalaawe menurut takam kawan tutur wali kawan pematang asbah. Inun kajang jawa kinuri mamaeh samer gurun inun ngapan piu atau eau takam lagi anrei dulu tigal karang langit. Tunduk kene ye japuk joi nganrei takut ten maka misalnya tiwas. Teun manganelu tiwas inya nyasal umpama ni atau ekat ati kinurung damung puai nyunri aya ungan gana weta manti puai nyunri si gadung reun weta rang randah gunung tinggi harap aku balalu manyarah terutama kembali iti sa ia Amah Hintu aru ia mayuan dan anu dan aru sabujur dasar sa ulun sa lah pamakal iru, ati ni akin ujud budas ati ni anu na. Oh iya, eau Amah Tama di Amah Damai huan sa iru sa kepala desa ni berbicara, ati ni ekat jajaran keluarga. Terima kasih, aru haut paner gemungan takam hingka isa rueh dan seterus ni dan hampe lagu ma kami hang kesempatan iti, dan inun die sa na latu Amah Golda ernin. Amun aku nyarita tentang inun die sa na menjadikan latu ngiri hanya ku kayak purut sebujur. Die pertama aku na lagi termasuk ia ulun latu kawia. Die kamulek aku sangat menghargai dan menghormati walaupun rekenan ni selaku ulun matueh kami hal puweng jaka ineh ku selaku hingka pulaksanai ialah Amah Rari ataupun here Amah Tama iti dia iti here reken atu aku sangat menghargai dan sangat menghormati here. Balalu aku menyarah ma Amah Tama leh untuk nempel bujur kali Amah Golda ru nien hang waktu tihawian reken aturu aku pada uma menyaksikan dan uma bertanggung jawab hawuang hal hawuang inun pun persoalan ataupun masalah baik hanang rauh hang ruang lewu tergarampat nina puang lepas jua pada uma bertanggung jawab. Tetapi neu nyarita iti rekenan ni iti puang sa merintah rekenan ni ilaku andri hormat ma Amah, ya Amah Tama iti naan hidu itak ades walaupun hanye wawei kala iu amah latu i latu nen sa upu wawei ni ru mahi membatasi, bu puang iyuh sa wawei puang dekaye. Nah. Ari kenami halatun puang karasa latu ni, arti ni dia waktu yuru aku puang uma hadir kenan ni. Balalu aku puang karasa sabe sa anu ni. Jadi hang kesempatan iti balalu aku ekat tau kembali iti ma hi Amah Golda gitu. Ni. Amah Golda lagi lansir. Ya, ya, lagi lansir ini. Ya, ya. Atau hanya jo, majuan. Sementara. Barang iri jelas ati ni barang here. Kupang sah mulek mayar. Nah, barang iri memang kangkengan hang lewu rean iti dan hang kariwe iti keluarga teka tampak here ngapuk ina, nah, sehingga iti menjadi dasar takam mupakat kelanjutan demi kelanjutan ni. Nah, balalu ina we la hang aku ati ni amun jaka kaleu latu ri haitung hang Simpang Naneng ina mungkin amun hi Amah Hawi ina patuh. Ati ni daerah Dayu Simpang Naneng ina, itung lah dunia ina, saraba la mahadit empat. Jaka tane ranu, kira-kira ku iti Amah Golda, jaka sa takam takia paling 50 meter haut kon sawit. Jaka tane ranu. Nah, balalu kawat na tane ranu kami hang Simpang Naneng ina bebilak galis, kami kawat nina. Rata-rata iru garap ulun tarus. Balalu naan selingkungan-lingkungan sa latu dia belak kawat la pasir-pasir tarus. Nah, amun iru pada tau naun puak maka la teut ina ko ama Golda jaka tau la tuha puak siti sa balalu pada kami ris himat puluh latu, tapi amun eau tekap tau naun pada maradu jaka tane ranu kami ina. Nah, pokokni sangat berkekurangan lah. Nah, balalu hang kesempatan iti, gitu aku balalu tekap pertama menyarah ma ia mahawi. Iru atini an bangun keadaan nyekle kurnin hanya kerasa ati. Kude inun ni na si bulu perasaan kunu memang ialah angkeng kunu sebenarni. Iya, iya, era nunti inun ni ru era ma jaka tau maka teori nelu tiwas menyesal. Inun sa ku angkeng kunu. Dia aku ne nunti inun sa kajang jawa na setahu kuno rumah mae. Samer gurun ni kaina ngapan piu. Atawa sa ere baru setakis bakir labu pong bale gila berak gugur pamiluku. Kami narime sida hawi kami na. Jari umpama kan tipung saumpama ina sa pasti dan tidak terbantahkan. Haut pakat puntal payuh pada kawan terus wali kawan pamatang asbah, baik teka hi amah rari maupun ineh rari, lawi niui kala inah hiri, pusuk pinang nyalang milang ata. Ari eau pakat puntal payuh pada menanggapi atau merespon inun menjadi niat kahnak kunu maksud nyalah ngabara nutur lawi dia naun. Nah, hang kenyataan ni hiru balalu kami hiru kan bulu narime, tapi di atas narime iru nien jaka unengan ngume naun iru nien tau lupan kami berserah keberadaan barang. Tatap kajang jawa sa kami kinarime mae. Samer gurun balalu haut kami inung apan piu. Neu kunu maksud niat kahnak nyalah naun kunien. Nah, iru hanye. Iru sebenarnya na terbalik ama Golda, ama Ento terbalik. Denun aku terbalik. Pertama aku ngeau nen bahwa artini kami ngelah pupuh tumpak babaran ini tidak secara kebetulan dan haut pada na jabar dianu. Mitah ati takut kusibea atini bubar kan pengen taun atini tutung ngeruk kelanis. Memang terencana. Namun masalah keadaan na ari, sakui wara. Kami na semula muneng hang petak riu mate badiam bitu gugur mulin ranu. Muneng hang batang deleng atini. Muneng maning hang ranu mahak badiam bitu batang deleng. Pokokni kami na semula ekat bantut antu. Kami ngan rai pangumatung tepu badai sarit nunu pangrepuan juju. Kude aheng ina dasar hante. Hi, nampalus kai ngina nina. Kalina, anu ama Golda, ama Ento, ineh rari amah rari. Artini mungkin naun bapikir bahwa kami na ekat isa usik kajang isa sameh-sameh kairu. Naun puang purun nunti bahwa kami na benar-benar serius. Hi, dan aku menyatakan bahwa kami hamen ngatitu jaka ramu agung nulus ngabu banar bente hati nuka najam. Artini punang payu berusung payu keluar barang bukti keseriusan takam. Ina dasar tanda keseriusan amun bahasa anu ni. Nah, balalu iri kami ati naik banyu angkat pasang ina memang kalau aku ni nyurung tete andri batung alur. Nampi apar anu kela nian ina hang kesempatan iti balalu ma jajaran. Nah, kami mohon iti ma jajaran damung bilas nungkut. Hiru minimal. Patis nyujung unru sihal damung sihal garinsingan mangkutarakin ribu, damung sihal garinsingan mangkutarakin raya. Oh, ma barang iri. Inun eau nu iti, eau menurut petunjuk beliau ru balalu iti nerau kawan RT buruk na uka kalawe. Selanjutnya, balalu ekat kami tau bermohon untuk merespon dan menanggapi arahan dan petunjuk seputar ina ma Bapak Kepala Desa Simpang Naneng. Terima kasih kami ini kesempatan. Amun hak pemerintah desa ni ketua RT mahi bangun ni di nunggu mina. Balalu kami tatanan pemerintah desa na bu Mahdin. Aku pemerintah, kawan-kawan staf ku ina bangun ni uras pada berhalangan bangun ni. Ni, pasal latu laku engka sekdes hak Mahdin juga pada itu. Ni, dia termasuk pada ulun-ulun latu. Ni, jadi dalam hal ina aku menyarah di samping iti kawan jajaran mantir mohon andri hormat ma ketua umat ataupun pengurus gereja Katolik na yang mendampingi, laku karawah iti. Laku karawah ya untuk muka iti dan perlu kami nampe sesuai andri kebiasaan bisa dilaksanakan hang khusus ni hang wilayah Desa Simpang Naneng ketika takam acara bakas palus. Bakas palus, pengantenan langsung pemenuhan hukum adat. Jadi mohon andri hormat, balalu kami mahi menyiapkan secara administrasi untuk pertunangan. Tetapi ina merupakan barang bukti isa haut na keluar hingka calon rombongan ataupun hingka mempelai upu untuk hang kesempatan iti dan ina rekenani untuk disaksikan dia takam sameh-sameh. Hanya ina merupakan haut nasarah hingka rekenani pihak ratu dan ina na tentara ma katuluh takam disaksikan dia satu nuka ekat ni barang pertunangan selengkapnya dalam hal ini. Ya, terima kasih. Ini kami ru erang hila lagi, atini batung lagi mainum ti. Rueh makis telang lagi itarutu. Amun siga isa ngaku naun haut hamperan buka pintu uyur tala sungkat tengah pangumatu. Inun sa balaruhan keadaan iri naan maka kunu bahu muak munge ma naruk mangkai. Atau sekala awe menurut hang naun iru uru balalu neu jaka nampat na ati rapat ribut gunung antuh Jawa pijak ngin batu tutup gurun daya hampe itati na huan leak leut hari bintang angun rahu. Huan maparlingan sa ine murun si gai dasar huan ngaliere takam narah puja agung huan ngalingkitu takam samotek bantan gani. Huan liro lagi. Nah, jadi dia Tapi amun paner kodone, ka pertama menghargai. Dia amun ialah matueh iti, iru puang iyuh wicu, iru san wehat. Hiji hang ineh, dia amah ni, andi tak pulun sura. Dia hana amah ni naik kelas, naik iru kali sersa. Betul sa ngaran pengatuan ni kali deh. Kude kali sebelah rumah, berdero bahanta, hanye kakah here sambat. Bulu wawei rueh, kude iru, bulu isa iru sa mahe keturunan he nini. Sa mahe keturunan. Bulu ialah nini he ne bidau, kepada anak buah ni ruku kelis bahke. Harus ibadah rahawa amun taya. Iru sabujur ni, hawang raton. Hawang pribadi ku iti sabujur. Iti bulu tumpik manyungi. Bulu ari hanye. Takam karengei iti bak taber basa penah ruang tunuk pantai mu karama ada penuh. Ita talang erai, erai itu lo berang jaro atau pidudukan. Hang iru. Iru, sekat tu mahana kan. Era amun kabal katuluh iru memang haut siap. Amun ialah ngituk, mangume naun ngala ala. Amun tungun yang salian batang teh apar benyana haut haba kan ni. Baikat. Iya semua rese. Era. Umpe iya ala tu mau batak. Hamen, sa kami nyame mahara tu uma bintang uria panai guris bantak. Iru bahumen itu uma. Kawan here ratu pare bini mahara bintang pun dagang. Iru sa kabuhumen. Iru basa ekat teka kami, iru hawang kabuhumen kami. Ekat iru masih kekurangan. Amun kembali kami haut siap. Iya. Nah, tapi amun here huan ubek masih buka tunung kan kami memang huan tau lagi. Katuluh iru kami siap. Terima kasih. Ke barat nane. Jari panginulu ere mena tampung ajung hampe Kecamatan Paku yeru ke barat. Panguliban limang ati ni jungit pilu. Ya ngar harus siap ati rutut kurang kuring. Memang siap here. Nih, jadi itati amun iya iter tek tiok ni pamalan ulu turi. Biar jatuh puluh kami dangar tuan taduk kami sika puang mansul baji. Nih, luwan amun siang tangkung kupang elah iya asurami. Elah lingan layu ngingu-ngingu buya pisis uhang. Asal andi wawei mulek ngitung janji sadi. Kawe eau naun. Inuruk hanye damung bukur tungkat puang ayawungan hanye kabeh lalan anrau ada naun mina wawai hajukung hakei jai sarita nagah. Hang yiti arti ni amun here mantir ayawungan iru dasar luput dudus sau tapung jangka here biring manu nanyu. Daminaan panyarahan die iru, iru sekawan iru siap jajak jume ilabu palus newe inu imuntul lalan guntulan. Wakat itu senek genyung menurut hukum biasa. Adat na pulupoy nampan pampang kala rapat bandung tabing alang pijar tilu pampang kala rapat galang tabing alang pijar hura. Jadi ini, nah ekat itati ama hentung awe ma tama. Merupakan kesepakatan iti menjadi satu. Balalu aku bujur saat ini mengalatorin ke yang marali. Bulu aku laku ya matama. Bulu awat hanye. Ilaku ma awe siti anengan takam jaka iti naan ulun di sapakai. Hapena midi takam ina aneh. Ha balalu ulut ni jiro. Ni balalu hang aku atau sa. Dia tekap ni jari isa makoda. Bulu eau tekap san. Here ama. Ranrung kunu. Tapi puang ele kami kata bulu sina. Bulu kami nan riwa da ngugur suet. Ha pertama ma here bidi ulo ranu are bibit bantu hulai balai. Pasing matu here karajurit kempit pasandangan here mau batung teta. Ma here kakau pintu yang ragu si katu anak langit. Oh, kawan here kayu atau penandrian tumak bulu. Pesenaran here reng dalam kunti. Meru ama kawan burung si kiang-kiang makan buah si mali-mali hawe kawan kakau kayu atau yang bintang here yang balai malam papuri. Waduh, iya, suai bulu buat pinjai ya atau buh kali si matukan si pompul. Di kami, di karatu, tapi misalkan permintaan dari lain, hanya upakade sabat nanya nama-nama kalau sini. Awe ni. Bisa menjadikan haut penghujung ina merupakan pakat puntal payuh pada iti baik hingka pihak hingka Tampa maupun hingka Simpang Naneng iti haut naan kata sepakat. Sebagai bukti nyata iti naan hang hadapan takam merupakan barang dan sebagai-sebagai ni aru manyu keinginan dan kebuhumen hingka kedua belah pihak atau haut. Neu ma pakat puntal payuh pada. Dan iru pun ekat tinggal kuat na keraja. Namun haut kesepakatan, haut pas, haut puang rekenane, kanur kansak ni sepakat kuras. Nah, neu untuk nampalus manyu kabuhumen kedua belah pihak kita iru nien. Inaku puang lain. Kala iya harnen haut menyarah ma kawan mantir epat pengulu isa. Naan kangkengan lagi. Desa demi kuninung na matuhi iru masih meniah latur, aku puang tau maribasa kala iya relaturnya. Tetapi puang hala leh, dia hanye masih raerai. Nah, untuk iru inaku sepakat leh takam. Belalu laku hengau. Rekenane hanye hang kerusi rekenan latu iru. Supaya ketika hanye haut naan hengau, de puang alasan lagi bagi here ketika kawan mantir epat pengulu isa de laku iti, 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 mahi lagi ku alasan, iti huan lagi naan latu. Kira aku kairu. Tapi amah hawi de kata ngawitu-witu ni. Kalawe amah kuda. Hanye pada. Ya, ari ati-ati keterangan ni. Ya. Kawe perlindungan nu ya hanye siti, ada hinang ngampi harup mirim makalai. Hanye ari maka katuk. Iya betul, betul. Ya silakan dulu. Itu pakai dokumen. Iya, kurang dokumen. Nah. Ya. Ya, ini hanye nelang dari mun. Ya. Anyu kesempatan dulu nih, memfoto dulu nih. Ya. Ya. Ini nak marok dulu nih. Mihen bulu ma mantir epat pangulu isa here turunan widi luranu, here piring mukupan bahum sabanding luhung banyak bantu hulai balai. Minta inui muntul lalan guntulan wakat witus tane genyung menurut hukum biasa adat na prupui. Nampan turun palu tumpuk ngalungan ganap sisik udah jaga banu. Nampan susur sangar hanya batang helang ranu sarumayan panti satane ngagang bunu. Nampan pampang kalarapat banung, tabing alang pijar pilu, nampan pampang kalarapat galang, tabing alang pijar murah. Yu panjang burujuat ira rang kukubat. Arti nineu mangapat mapiradu unru mijar haruraya, bulan ngapat galung kasituri mijar kamanggunge punrak. Bulu hampe nantu hae hi kaban hirung hajat, nantu hila hilun kaban kamang antar ati sarunai mudik kalamula ngamang talam nyentuk alang ire. Eu pakat puntal, eu payuh pada. Nah, jadi dia haiti keterangan ni. Itati bulu kalawe inui muntul lalan guntulan, wakat witus tane kenyung menurut hukum biasa adat na pelupui. Jadi terima kasih hang kesempatan itu bisa merupakan ngayau ririen. Nah, amun hanye beralasan kairu, nah, dan meret jejer kepada keluarga, nah, nyalah ine Rary itu pada, itu kepada pelaksana ini. Nah, jadi hang kesempatan ina, iti isa mantir, tapi biasa ni segala sesuatu keputusan adalah keputusan mantir. Tetapi untuk ke meningkat adalah naan pengulu ni. Jadi teka aku sekian dan terima kasih. De itu tetap hang ruang lingkup keluarga. Tapi iti puang menurut kinang si iti isa mantir. Jadi kawe siau ni. Kanya aku pe pula titi. Iru siapa kuat ya iru. Eka tiru aku tau lah tu. Ayo ini kami menyarah penuh, ini kami terima sama. Angkat ya. Iya. Anto urusan pertama ini loh. Sa pertama iru keagungan mantir. Iya. Selanjutnya gula bulat, niui bulat. Haut iru. Dime, harus dime amplop ini. Pas dime deh. Terakhir, sangku dite, sangku lungkung, sapak iwek. Kurang anu tu? Iru kan anu alat tu. Berikut hukum kebenaran, 12 real atau sama dengan 360.000 rupiah full dibayar pihak laki-laki. Iya, anak piring siru. Kosong. Ya, ya. Daya kadiba iru hukum ulun ngangkat anak. Manabila iru atini nyalah hi Rary upamani anak adopsi atau anak angkat, berarti iru dipenuhi, de hanye sa anak nitik, anak kandung puang dipenuhi iru. Berikut pilangkahan 3 real amun sa naan hi Rary sa nangkah. Puang, hanye sa pangatueh lawan ewa marari. Puang, berarti kosong, tidak dipenuhi. Selanjutnya pamania pamakaian 3 real sama dengan 90.000 rupiah full dibayar pihak. Tutup uban amun itak atau nini teka pengantin wawei mutlak. Tapi walaupun dia amun hukum adat ni kaluar tutup uban ina memang murni itak teka pengantin wawei. Nah, iru hang iru hukum adat. Tapi daya takam mina haut arti ni mapakat-pakat putar payuh pada iru ni en. Disilahkan pada ketika iru itak ni masinaan, arti ni puang berarti iru bulu anu, silahkan dikeluarkan. Hanya ikat ni. Iya, iya. Iya, administrasi. Iya. Nama Matius Rio Purwanto mengambil seorang perempuan nama Kristi Rariaini menjadi istri saya. Dan saya berjanji akan mencintai dia dan memelihara dia baik dalam suka maupun dalam duka, dan tidak menceraikan dia sampai akhir hidupku. Saya, nama Kristi Rariaini, mengambil seorang laki-laki nama Matius Rio Purwanto menjadi suami saya. Dan saya berjanji akan mencintai dia dan memelihara dia baik dalam suka maupun dalam duka, dan tidak menceraikan dia sampai akhir hidupku. Jika terjadi perceraian, siapa yang dianggap bersalah, baik pihak laki-laki atau perempuan, maka akan membayar denda sebesar 10 juta rupiah kepada pihak yang dirugikan. Harta yang kami peroleh selama berumah tangga dibagi dua. Tetapi jika kami punya anak, maka harta tersebut hak anak kami. Anak yang ditinggal sebelum dewasa atau berdiri sendiri menjadi tanggung jawab bersama. Jika kami meninggal, harta yang kami peroleh selama berumah tangga bagi dua dan ahli waris kami masing-masing mendapat setengah bagian. Tetapi jika kami mempunyai anak, maka harta tersebut hak anak kami. Apabila kami melanggar perjanjian ini, maka kami bersedia dituntut berdasarkan peraturan perundang-undangan yang berlaku di negara Republik Indonesia. Demikian surat pemenuhan hukum adat perkawinan ini kami buat atas kesepakatan bersama setelah dibaca dan ditandatangani oleh kedua mempelai, orang tua, saksi-saksi, pangulu adat, mantir adat, serta kepala desa Simpang Naneng. Naneng, 8 Januari 2021. Kami yang dinikahkan. Suami, Matius Rio Purwanto. Istri, Kristi Rariaini. Rio Purwanto. Ya, silahkan didokumentasi. Enak, enak. Sini dulu, nanti mereka ngasih duit. Iya, pihak kedua, Kristi Rariaini. Iya, selanjutnya penandatanganan oleh orang tua wali pihak pertama, ina masih kosong, orang tua wali pihak pertama, boleh lo, ya, sa orang tua wali. Ya, isa lagi. Ya, tahun dulu. Beres, sana. Selanjutnya saksi-saksi. Saksi pihak, hala ngaran na tulis ku. Ya, iri. Ya. Oke, terima kasih. Tadi aku mahal gitu. Bu, bagi-bagi. Aku, apa? Oke, terima kasih. Nah. Ini Pak Kades, Ya, terima kasih Pak Kades Simpang Naneng. Maju, oke, sini. Jangan pulang. Lagi, satu, dua. Nangkat, nangkat. Satu, dua. Lagi, satu, dua. Oke, sip. Ya, out. Ya, terima kasih. Iya. Iya, oke. Iya, palus, anu, kita kuyu, sanalime ni. Kuping ni. Iya, palus imo. Karena pemenuhan hukum adat ina haut selesai. Untuk kairo kami teka jajaran mantir epat pangulu isa, apabila naan hal-hal kurang berkenan hawang tata laksana, pelaksanaan penyelenggaraan iti, sangat mohon maaf atas keterbatasan kekurangan, baik sengaja atau tidak disengaja. Kamalem iti, ene ngantuh terima kasih sa pangat hante ma takam katuluh, terutama ma turus wali pamatang asbah, hengka kedua belah pihak isa haut same-same hang saat kesempatan iti haut melaksanakan sesuai andri inun isa haut disepakati. Keinginan bersama, hang kariwe iti, bahkan hang kamalem iti. Dia aku pada balalu turut anu barai, ari hanye ni dia ni. Bangun anak buah anak tukui takam. Inilah here Rary panadarangan ni haut panadarangan tuu. Secara hukum adat, here haut sah. Jadi kami hengka pihak pemandu acara hindra lagi ngantuh terima kasih. Dan di samping itu, kami balalu hang sa serta di tim indri ma takam katuluh sekaligus ngami pengumuman. Di samping acara adat, hawang acara pemenuhan hukum adat iti haut selesai, lalu iti masih naan tindak lanjut ma andrau kauni. Arti ni kami hengka jajaran keluarga besar, bahkan aku selaku pemandu acara masih memohon andri sangat hormat dan ibarat sekaligus mengundang atas nama keluarga. Baik hengka keluarga isa hadir hengka Tampa sekitar ni, bahkan khusus ni hengka Kecamatan Paku. Kemudian keluarga isa naan tika Simpang Naneng, here Rary, ni Rary, hang kauni andrau masih mengundang, memo. Oke, mantap. Oke, sip. Tahan, satu, dua. Ini ada kedua, tarik. Ya. Baiklah, Pak Lurah, satu, dua. Aduh, ambil keluar, ambil keluar. Oke, sip. Ya, itu keluar dulu. Banyak nih, Pak. Mau dulu, kenapa di luar? Bentar, bentar. Satu, dua. Lagi tahan, satu, dua. Oke, bertahan. Saya bebas. Saya bebas. Satu, satu, dua. Oke, sip. Yuk, nah. Bebas. Lama dia tidak. Namun kenangan sepanjang jalan itu, kau peluk diriku mesra. Hujan yang rintik-rintik di awal bulan itu menambah. Maskermu. Memikul. Nah. Bahu menuai pagi milik kita, tapi namun semangat tak pernah pudar. Nih, tahan, tahan, apa ya? Մոսկի լանկամու կրանգը մտա լդա Մասիկա Masker, masker, masker. Բիգերը ջատուա Oke, sip. Satu. Oke, bebas lagi. Satu, dua, tiga. Anakmu, anakmu. Masuk aja. Rai, rai. Bebas. Oke, sip. Oke, sip. Oke, mantap.